Lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pulipō nei. Kua nākai kautū e Tohi Ole he Lilifu Ekepule Motu ko Terry Coe ke he fakafiliaga lahi ha Niue, ke taofi e Fakatufono mai he talagaaga he Fale Fono Ekepule foou. Pihia e fifiliaga mai he Iki Fakafili Lahi ha Niue, ko e Lilifu ko Chief Justice Coxhead, he aho 7 he mahina Aokuso. Pehē haana fakamaamaaga, ko e kakano ati nākai kautū e Tohi Ole nei, ha ko e tau puhala gahua ke he tau fakafiliaga oti, ti pihia mo Niue ke nākai maeke ke taofi e Fakatufono ke he tau faga mena tuga e injunction. Pehē haana talahauaga, nākai maeke e fakafiliaga ke taofi pihia e Fakatufono. Ka e fakamaama e ia, ane mai ko e Tohi Ole atu a Terry Coe ke moua e declaratory order, mai ke he fakafiliaga ke fifili pihia, ka e nākai taute pihia, ati fifili ai, kua nākai kautū e Tohi Ole he Lilifu ko Coe. Pehē foki e Iki Fakafili, nākai mahino mitaki e Matafakatufono Assembly Members Act 2006, mo e pehē a ia, kua lata e Fakatufono ke liu onoono ke he Matafakatufono nei, mo e huhui ke fakamahino mitaki. Ha kua kitia ki ai, ko e tau fakatokaaga ke he Matafakatufono ma e tau gahua he tau ekepule, ka e kua hū ki loto nei e taha vala hagaao ia ke he tau tohi tender, kua lata e Fakatufono ke fakapuloa. Nākai holo tatai mo e Matafakatufono ma e tau gahua he tau ekepule. Ati tohia ai he Iki Fakafili ke he haana fifiliaga ke he Tohi Ole he Ekepule ko Terry Coe, ke liu e Fakatufono ke fakamahino e Matafakatufono nei. Tokofā ni e tau tagata mai he motu ko Indonesia, ne ta mai ke gahua ma e tau pisinisi he Fakatufono, mai he tokovalu ne o mai pauaki ke gahua ki Niue. Ko e tau tagata taane oti a nei mo e gahua mo e nonofo a lautolu ke he faama nonu i Vaiea. Pihia e talahau mai he ofisa gahua ko Mesepa Taleni Seu, ko e taha he tau takitaki ke he faama nonu i Vaiea. Ko e tau tagata gahua nei mai he motu ko Indonesia, kamata gahua mua a lautolu ke fonofono e tau poko luo he tau puhala tū. Kua fakamaoki e tau gahua puhala tū mo e o atu ai ke tokofā a lautolu ke gahua ke he faama nonu i Vaiea. Ko e tau tagata nei ta mai pauaki he Fakatufono ke lagomatai ha kua kū e tau lima gahua. Lagomatai ai he mau koloa ko Avi Rubin, ha kua leva foki a ia he ta mai tagata gahua mai he tau motu kehe ke gahua i Niue. Kua kitia ai, ko e tokologa e tau tagata Niue lahi ni ke gahua mo e Fakatufono, ka e nākai tokologa ke gahua mo e tau pisinisi. Kua mitaki lahi foki he kitia ki ai e gahua ma e Fakatufono, ha ko e gahua ni ke fā e aho he faahi tapu. Ko e taha ni a nei he tau kakano lahi, ati nākai tokologa ne manako ke gahua ke fai pisinisi he motu, ati fifili ai he tau mau koloa ke ta mai e tau tagata gahua mai he tau motu i fafo. Tokotolu e tau tagata gahua mai he ofisa fuafua matagi he Fakatufono ha Australia, mo e tokoua mai he matakau Secretariat he Pacific Community, ne o mai pauaki he Aho Falaile faahi tapu kua mole ke gahua ai ke he tau koloa fuafua tahi hoko, mo e tahi pakupaku ne fakatū ai ke he uafo Sir Roberts i Alofi. Kua fakatau pauaki e fenoga ha lautolu ke lata tonu mo e toga ne hake mai, mo e ta hake mai e pou fanā ke fakatū hake to liliu atu a lautolu he Aho Falaile. Maama ai kua fai magaaho foki he nākai gahua e tau lakau nei, ke lata mo e tau totouaga he tahi tali mai he ono e mahina kua mole he tau magaaho, ka e lafi ki luga e tau lekua he tau koloa nei ne fai matagi malolō ai he tau 2017. Kua gahua ai foki a lautolu ke fakafoou e tau kave kua malona, ha ko e tau peau. Mahuiga lahi e tau koloa pehē nei, ha kua maeke ke moua mai e tau mena iloa, tuga e tau numela he mafana, po ke momoko he tahi, mo e tapaki ai e tau ata, he tau magaaho tahi hoko, mo e tahi pakupaku. Kua mahomo atu e mitaki he tau tupe moua mai ai he fakafuaaga he nonu ha Niue ke he tau motu kehe, pihia he talahau mai he taha ofisa gahua mo e takitaki he faama nonu ko Mesepa Taleni Seu. Kua maeke e pisinisi faama nonu ke totogi e tau tagata gahua ke he faama mo e fakatupe e tau gahua he faama. Ko e tau tupe fakamole oti ma e faama nonu kua moua mai ni he tau tupe moua he pisinisi nei. Ko e nonu ha Niue kua fakafua atu ke he tau motu ko Niu Silani mo Saina. Manehenehe mo e fulufuluola e tau fakaholoaga he maaga ha Tamakautoga ke he aho fakatātā ha lautolu ke okioki faahi tapu kua mole. Tokologa a lautolu kua tolo atu ke lata mo e tau fakaholoaga he maaga kua mau pauaki ma e aho. Afua mitaki mo e kitia maali e malolō he magahala tulisi, hane tokologa a lautolu foki kua hohoko atu ke fiafia auloa mo e maaga. Ne ahiahi mai foki e tau matakainaga Niue nonofo he motu ha Niu Silani, kua taonaga auloa mo e tau magafaoa ha lautolu. Lahi e tau koloa gahua lima he tau mamatua fifine mo e tau fua he fonua kua sivi mua, mo e kua fakafua he aho, pihia foki mo e tau kai kehekehe mo fakatau. Ne hafagi atu e Lilifu Akoako mo e Pelesiteni he Ekalesia, ko Vili Viviani e aho. Mailoga mo e fakamonuina e ia e tuaga e tasi e 36 tau, tali mai he fakatū e maaga. Mui mai e tau fakaholoaga fiafia mo e feua he niu mo e tau koli fa mahani ke fakaoti aki e tau fiafia ma e ha lautolu a aho. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pulipō nei, ato liu ke feleveia pō Lotu, nonofo ā mo e monuina.